އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. މިއަދު ކިޔާދޭން މިއުޅެނީ ކޮރަލް ޑްރޯގަ މިހެން ހުންނަ ބައިވަރު ޝޭޕްސްތައް ތަރުތީބު ކޮށްލާނެ ފަސޭހަ ގޮތްތައް އިނގޭ. އަހަރެމެންނަށް އާއްމުކޮށް ކުރަންޖެހޭ ކަމެއް ޝޭޕްސްތައް އެލައިން ކުރުން ނުވަތަ ތަރުތީބު ކޮށްލުމަކީ. މިސާލަކަށް މި ޝޭޕްސް އަހަރުމެން މިއާ އެއްވަރަށް އެހެން ހުރި ހުރިހާ ޝޭޕްސެއް މަތިން އެއްވަރު ކޮށްލަން ބޭނުންވަނީ. އެހެންވެއްޖެ ކަމަށް ވަންޏާ އަހަރުމެންނަށް މިގޮތަށް މިކަން ކުރަން ވެއްޖެއްޔާ ޔަގީންކަމެއް ނޯންނާނެ މީތި އެއްވަރަށް ކަމެއް ހުރި އިނގޭ. ވަރަށް އުނދަގޫވާނެ އެއްވަރަށްތޯ ހުރީ ޔަގީން ކުރަން. އެހެންވީމަ ބައެއްފަހަރު އަހަރުމެން ކުރާ ކަމެއް ގައިޑްލައިން ގެނެއްސަ، ގައިޑްލައިނެއް ބައިންދައިގެން މި ގައިޑްލައިނަށް ހަމަހަމައަށް މީއްޗެހި ގެންދިޔުން. އެހެމަ ގައިޑްލައިނަށް ސްނެޕް ކުރަން އަހަރުމެން މި ޖެހެނީ. އެހެންވެއްޖެ ކަމަށް ވަންޏާ ކުރީދޫ ކިޔާދިން ގޮތަށް މިތަނުން ސްނެޕް ޓޫއަށް ގޮއްސަ މި ގައިޑްލައިން ވާނެ ޓިކު ކޮށްލާ ބައިންދަން. އޭރުން ގައިޑްލައިނާ ހަމައަށް ދިޔައިމަ އޭތި ސްނެޕް ވާނެ އަމިއްލައަށް އިނގޭ. އެހެމަ މިސާލަކަށް މީތި އަހަރުމެން ގެންދަން ބޭނުންވަނީ. އެހެމަ ލައިނުގަ ހިފައިގެން ގެންދަން ޖެހޭނީ، ގެންގޮސް ހަމަ ގައިޑްލައިނަށް ސްނެޕް. އެހެން މިގޮތަށް މީތި އެތުރިދާނެ. މި އެއްގޮތް، ހަމަ ވަގުތުކޮޅެއް އެބަދޭ އިނގޭ. މިހެން ބައިވަރު އެއްޗިހިތައް އަތުރަން ވެއްޖިއްޔާ. އެހެމަ މިއަދު ކިޔާދޭން މިއުޅެނީ ދެންމެ މިކުރި މަސައްކަތް ހަމަ ގާތްގަނޑަކަށް ސިކުންތެއް ތެރޭގަ ކޮށްލާނެ ގޮތް އިނގޭ. މިހާރު މިހިރީ އަނެއްކާވެސް އެއްވެސް ތަރުތީބެއް ނެތި އަނެއްހެން އަތުރާލާ މި ލައިން ޑިލީޓް ކޮށްލާނަން. އެހެމަ މަތިން މީތި އެއްވަރު ކޮށްލުމަށްޓަކާ އަހަރެމެން ކަން ކުރާނެ ގޮތް ކިޔާދޭނަން. ދެން މިއަދުގެ ފިލާވަޅުގަ މި ކިޔާދެނީ އަސްލު ޝޯޓްކަޓްސްތަކެއް. އެހެންވީމަ ހުރިހާ ބޭފުޅުންވެސް ވާނެ މި ޝޯޓްކަޓްސްތައް ހަނދާން ބަހައްޓާ އިނގޭ. އެހެމަ މީތި މަތިން އެއްވަރު ކޮށްލަން ބޭނުންވަންޏާ ހަމަ ހުރިހާ ޝޭޕެއް އެއްކޮށް ސެލެކްޓް ކޮށްލަން އިނގޭ. މި މޫވް ޓޫލުގަ އިނދެފަ ހަމަ ދުރުން ހިފާ މިހެން އެއްކޮށް ސެލެކްޓް ކޮށްލާފަ ފިތާލަންވީ ކީބޯޑުގެ ޓީއަށް. އޭގެ މާނައަކީ ޓޮޕް. މިހާރު އެނީ މަތިން އެއްވަރު ވެފަ. އެއްކަލަ އަހަރުމެން މެނުއަލީ ކުރި މަސައްކަތް ގާތްގަނޑަކަށް ހަމަ ސިކުންތެއްގެ ތެރޭގަ އެނީ ނިންމާލެވިފަ. ދެން މިހާރު އެނގޭނެ ކަންނޭނގެ ތިރިން އެއްވަރު ކޮށްލަން ކީއްކަން ކުރަން ޖެހޭނީ. އެއީ ބޮޓަމް، އެހެންވީމަ ބީއަށް. ވަރަށް ފަސޭހަ ދޯ. ދެން ބޭނުންވަނީ މީތި މެދުން ހުރިހާ އެއްޗެއް މެދަށް މިހެން އެލައިން ކޮށްލަން. އެހެންވެއްޖެ ކަމަށް ވަންޏާ ޝޯޓްކަޓަކީ އީ. މިހާރު އެހެރީ ހުރިހާ އެއްޗެއް މެދުގަ. މިހެން ލައިނެއް ގެނާ މި ގެނައީ ވަރަށް ރީއްޗަށް. މިހާރު އެހެރީ ހުރިހާ އެއްޗެއް މެދުގަ ދޯ. ދެން ހަމަ މީތި އެއްކޮށް ސެންޓާ ކޮށްލަން ބޭނުންވަނީ ހުރިހާ އެއްޗެއް. އެހެން ވެއްޖެ ހަމަ އެއްކޮށް ސެލެކްޓް ކޮށްލާ ސީ، ސެންޓާ. މިހާރު އެހެރީ ހުރިހާ އެއްޗެއް މެދަށް އައިސް އިނގޭ. އަހަރެމެންނަށް އަދި ދިމާވާ މައްސަލައެއް މިހެން ހުންނަ ޝޭޕްސްތައް ހަމަ އެހެން އެއްވަރު ކޮށްލާއިރުގަ މި ދެ ޝޭޕްސް ދޭތެރޭގަ މި އިންނަ ސްޕޭސް މި ހުންނަނީ ތަފާތުކޮށް ދޯ. މިސާލަކަށް މީތި ފުރަތަމަ އަހަރެމެން މެދުން އެއްވަރު ކޮށްލާ ބައިންދާނަން. އެކަމަކު ދެ ޝޭޕްސް ދޭތެރޭގަ މި އިންނަ ސްޕޭސް މި އިނީ ހަމަ އެކި ތަނުގަ އެކި ވަރަށް. މިތަން ވެސް އެއްވަރު ކޮށްލުމަށްޓަކާ އަހަރެމެންނަށް މެނުއަލީ އެޖަސްޓް ކުރުމަށް ވުރެ ފަސޭހަ ގޮތެއް އެބައިން. އެހެންވީމަ އެގޮތަށް އެ ދޭތެރެތައް އެއްވަރު ކޮށްލަން ބޭނުންވެއްޖެ މިފަހަރުގެ ޝޯޓްކަޓަކީ ޝިފްޓް ޕީ. މިހާރު ހަމަ ޔަގީންކަމާއެކު މި ހުރިހާ ދޭތެރެއެއް އެއްވަރެއް އިނގޭ. އެހެންވީމާ ފުރަތަމަ ކަމަކަށް ހިނގާ އަނެއްކާވެސް ތަރުތީބު މިހެން ބަދަލުކޮށްލާފަ އަހަރެމެން އަދި އެއްފަހަރު ހަމަ ހުރިހާ ކަމެއް ކޮށްލަން ދޯ. ފުރަތަމަ މަތިން އެއްވަރު ކޮށްލަން ޓީއަށް، ތިރިން އެއްވަރު ކޮށްލަން ބީއަށް، މެދަށް މިގޮތަށް ހުރަސްވާ ގޮތަށް އެއްވަރު ކޮށްލަން ބޭނުންވެއްޖެ އީއަށް. ދެން ހުރިހާ އެއްޗެއް އެއްކޮށް މެދަށް ގެންނަން ބޭނުންވެއްޖެ، ހަމަ ސެންޓާއަށް ގެންނަން ބޭނުންވެއްޖެ ސީއަށް އިނގޭ. ދެން ހަމަ އެގޮތަށް އަހަރެމެން ދޭތެރެ، މި ދެ އޮބްޖެކްޓް ދޭތެރޭގަ މި އިން ސްޕޭސް ހަމަހަމަ ކޮށްލަން ބޭނުންވަންޏާ ޝިފްޓް ޕީއަށް. މިހާރު އެނދީ އެކަން ކުރެވިފަ. ދެން މިއޮތީ މަތިމައްޗަށް މިހެން ހުންނަ ނުވަތަ ދިގަށް މިހެން ހުންނަ ޝޭޕްސްތަކެއް ހަމަ ތަރުތީބު ކޮށްލާނެ ގޮތް. މިތަނުގަވެސް މިހިރީ އެކިއެތި އެކި ވަރަށް. ހަމަ އެގޮތަށް އެންމެ ފުރަތަމަ ބަލާލާނީ ހަމަ ސީއަށް. އިނގޭ؟ ސީއަށް ފިތާލާނީ، އެއީ ސެންޓާ. މިހާރު އެހެރީ ހުރިހާ އެއްޗެއް ސެންޓާއަށް އެލައިން ވެފަ. ވަރަށް ފަސޭހަ، އިނގޭނެ މިތަނަށް ލައިނެއް ލީމަ ހަމަ ހުރިހާ އެއްޗެއް ހުންނާނީ އެއްވަރަކަށް މެދުން އެއްވަރު ވެފަ. އެހެންވީމަ ސީ، ހަމަ ކުރިން ބުނިހެން ސީ. ދެން މީތި ލެފްޓަށް ވެއްޖެއްޔާ ހަމަ އިނގޭނެ އެލް، ރައިޓަށް ވެއްޖެއްޔާ އާރް. ދެން ހަމަ މިތާ މެދަށް ހުރިހާ އެއްޗެއް ގެންނަން ބޭނުންވެއްޖެއްޔާ އީއަށް ފިތާލީމަ ހުރިހާ އެއްޗެއް ދާނެ އެއްތަނަކަށް. ދެން ހަމަ ސީއަށް ފިތާލީމަ މިހިރީ މެދުގަ ހުރިހާ އެއްޗެއް މިހާރު އިނގޭ. އެހެންވީމަ މި ޝޯޓްކަޓްތައް ހަނދާން ބަހައްޓަންވީ. ލެފްޓަކީ އެލް، ރައިޓަކީ އާރް. ދެން މިތަނުގަވެސް ހަމަ އަހަރުމެން އެބަ ބޭނުންވޭ މި ދޭތެރެ ހަމަހަމަ ކޮށްލަން، ދެ އޮބްޖެކްޓްސް ދޭތެރެ މި އިން ސްޕޭސް ހަމަހަމަ ކޮށްލަން ދޯ. އެކި ތަނުގަ އެކި ވަރަށް މިހާރު މިހިރީ. އެހެން ފުރަތަމަ އަހަރުމެން ހިޔަ ސީއަށް ފިތާލާފަ ބައިންދާނަން، އެއީ ސެންޓާ ކޮށްލަން ފަސޭހަވާނެ. ދެން މިފަހަރު މިހެން ހުންނަ އޮބްޖެކްޓްސްތަކެއް ހަމަ މި ސްޕޭސް ހަމަހަމަ ކޮށްލަން ބޭނުންވެއްޖެއްޔާ، ކުރިން އަހަރުން ބޭނުންކުރީ، މިތަނަށް ބޭނުންކުރީ ޝިފްޓް ޕީ، މިފަހަރު ބޭނުންކުރާނީ ޝިފްޓް އޭ. މިހާރު އެހެރީ ހަމަ ޔަގީންކަމާއެކު އެ ދޭތެރޭ ސްޕޭސް ހަމަހަމަ ވެފަ އިނގޭ. ދެން މިއޮތީ ހަމަ އޮބްޖެކްޓް ތެރޭގަ އިންނަ އެއްޗެއްވެސް އަހަރުމެނަށް އެ އޮބްޖެކްޓް ތެރޭގަ އެކި ތަންތަނަށް އެލައިން އެބަ ކުރެވޭ. އިނގޭ؟ މިސާލަކަށް ސެންޓާއަށް ގެންނަ ދެން ވަރަށް ފަސޭހަ. މިހެން ގެނާމަ ސެންޓާއަށް ދިޔާމަ އެބަ އަމިއްލައަށް އަނެއްހެން ވޭ އިނގޭ. ދެން މައްޗަށް ވެސް ގެންދެވިދާނެ، ފަސޭހަ، ހަމަ ގެންގޮސް ބޭންދިދާނެ. އެކަމަކު މީގަވެސް ހަމަ ދޭތި އެއްކޮށް ސެލެކްޓް ކޮށްލާ ސީއަށް، ދެން އީއަށް. އޭރުން އެއީ ހަމަ ސީދާ ސެންޓާއަށް. އިނގޭ؟ ހަމަ ޓީއަށް ވެއްޖެއްޔާ ޓޮޕް، ބީ ވެއްޖެއްޔާ ބީއަށް ފިތާލާ ބޮޓަމް. އެހެންވީމަ މިގޮތަށް މިކަން ހަމަ ކުރެވޭނެ. އެއްޗެއްގެ ތެރޭގަ އެއްޗެހިތަކެއް އަތުރަން ބޭނުންވިޔަސް ހަމަ ލެފްޓް، ހަމަ ރައިޓް. އިނގޭ؟ މިގޮތަށް އަނެއްކާވެސް ސީއަށް، އަނެއްކާވެސް އީއަށް. އެހެން މިގޮތަށް މިކަން ކުރެވޭނެ އިނގޭ. އެހެންވީމަ ދެން މި ކުރި މަސައްކަތް މި ޝޯޓްކަޓްސްތަކުގެ އިތުރުން އަހަރުމެންނަށް ހަމަ މި ޕްރޮގްރާމް ތެރޭގަވެސް ފެންނަން ހުންނާނެ. އިނގޭ؟ ފުރަތަމަ އެބައި ކިޔާނުދީ އިހަށް ޝޯޓްކަޓްސްތައް މި ކިޔާދިނީ މަސައްކަތަށް ހަމަ ފަސޭހަ ކޮށްލުމަށްޓަކާ. ކުރީދޫ ކިޔާދިނިން ހަމަ މި ކޯނާސް ނަގާ ގޮތަށް ވިންޑޯސްއަށް ގޮސް، އަހަރުމެން ވިންޑޯސްއަށް ގޮސް، ޑޮކާސްއަށް ގޮސް، މިފަހަރު ނަގަނީ އެލައިން އެންޑް ޑިސްޓްރިބިއުޝަން. އިނގޭ؟ ނެގީމަ މިއަށް އޮންނަނީ އެއްކޮށް އޮޕްޝަންތައް. ހަމަ މިތާ މިހިރީ ދެންމެ ކުރި ހުރިހާ މަސައްކަތެއް ކުރާނެ ގޮތް ފެންނަ އިނގޭ، ޑިސްޓްރިބިއުޝަންއާ އެލައިންއާ. އެހެން މިސާލަކަށް މީތި އަނެއް މަތިން އަހަރުމެން އެއްވަރު ކޮށްލަން ބޭނުންވަނީ. އެހެން ވެއްޖެއްޔާ މިތާ މީނީ ހަމަ ފެންނަން ހަމަ ދޯ އެލައިން ޓޮޕް، ހަމަ ޓޮޕަށް ފިތާލީމަ ޓޮޕަށް އެދަނީ އިނގޭ. އެހެން މިތަން ވިންޑޯސްއަށް ގޮސް، ޑޮކާސްއަށް ގޮސް، އެލައިން އެންޑް ޑިސްޓްރިބިއުޓް ނެގީމަ އަހަރެމެންނަށް މި އޮޕްޝަންތައް އެބަ ލިބޭ. އެކަމަކު ބޮޑަށް އަހަރެން ރިކުއެސްޓް ކުރާނީ ހަމަ ޝޯޓްކަޓްސްތައް ބޭނުންކޮށްލަން އިނގޭ. އޭރުން ވާގޮތަކީ މަސައްކަތް ވަރަށް ބޮޑަށް އަވަސްވާނެ، ފަސޭހަވާނެ، މި ހުރިހާ ކަމެއް އަންނާނެ އިނގޭ. އެހެންވީމަ އެގޮތަށް ކުރިއަށް ގެންދެވޭތޯ މަސައްކަތް ކުރަންވާނީ ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް. އެހެންވީމަ އުއްމީދު ކުރަން މިއަދުގެ މި ފިލާވަޅު ވެސް ހަމަ ވަރަށް ކަމުދިޔަ ކަމަށް. މިފަދަ އިތުރު ވީޑިއޯތައް ބައްލަވާލެއްވުމަށް އަޅުގަނޑުގެ ސޯޝަލް މީޑިއާ މަންސަތަކަށް ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް ފޮލޯ ކޮށްލަދެއްވާ. މި ވީޑިއޯ ވެސް ބެއްލެވީތީ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ. ވަރަށް ސަލާމް.